Kau yuk. Lamo bae, ulun mak mimpi tu, dak tau. Ya, rumah sepi, gek. Takut ado apo, gek. Abang ado maksud ni apo? Dah, jago be, terpakso ini. Iya. Pembantu tadi mano lah, yuk, eh? Dak tau. Mano pembantu tadi? Tadi masak. Aku lapar dari pagi. Masak sudah-sudah, kau terbakar dapur itu. Kalau dia yang dimasak sayur tadi. Masuk kali dia. Belum kali. Sepi ya rumah ni. Ini yang hujan pulo ini dah. Kiro-kiro bau ya apa dagingnya, gek? Tahu, biasanya kalau di botol Aqua tu nah, daging tu, daging kecap. Daging kecap. Oh, pembantu ini mano lah? Tahu, Bang. Oh, dah. Nah, dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, di rumah dari tadi kito assalamualaikum terus. Yang penting sopan. Taruh barang situ. Barang siapa ini? Permisi. Oh, ya. Barang apa? Oh, barang. Oi, rapi-rapi, gek, abang marah, rapi-rapi. Oi, cantik, jangan cerewet igo, tu lah pulo kamu dak kate linjangan, penonton. No, kami bukan cerewet, nyenyes, yo. Rapi-rapi, gek, abang marah. Sudah jadilah, jangan cerewet igo. Muka dia beda rapi, apalagi yang rapi baju. Iya. Aku wong budak. Kali iya. Sudah kau masak tadi? Sudah. Ini baju abah ini? Iya. Aku buru-burunya. Woi, mahal abah beli di London itu. Mahal. Itu di BJ Elite. Rapi-rapi kau tu. Ya, ini bersih lah. Ngobrol lah kamu tu. No, ada. Oh, Fikri. Apa? Pedio lah pecak mambu kentut ado, minyak wangi ado, lah pecak banyak mambu di rumah. Kamu tu lah bau. Sudah mandi, Pik. Nah, nyampak dah. HP aku pula. Eh, abah samo mek mano lah, balik belum? Kami tadi tedok. Masih pergi dong tadi tu, kondangan. Iya. Kondangan mana dia? Datang. Kalau mak makan ayam mati, penonton. Lah pulo, mano hidup ngamuk dimakan. Ayo, Dan. Ada lemak-lemak itu. Iya, bau pala enak. Aku. Tak tahu mual aku. Aduh, dah pening kepala aku, dah bau ni. Cak mambu kentut tadi. Oh. Nah, Jarod, Roni. Sepertinya mereka tidur semua, Jarod. Benar. Astagfirullahaladzim. Nah. Jangan kau sentuh aku. Kita apa kan? Tak pacak ngomong aku samo betino ini. Jarod. Apa, Roni? Mambu apa nih, Jarod? Kentut kau. Roni, kita periksa dulu, Jarod. Benar. Bagus. Bagus. Wah, ada yang nonton tu, ada yang nonton. Jangan parak gini. Ini, Kak. Roni, ada yang lebih bagus lagi tidurnya. Iya, hidungnya mekar-mekar. Bangsa. Hah? Jambu boleh. Jangan kau sentuh dia. Kita periksa yang di sini, Jarod. Benar. Ada. Jangan pakai. Sepertinya mereka tidur semua, Jarod. Cak mano? Ngapa jadi cak dunia lain? Surupan ngalam. Eh, cak mano? Kalu kita ambek kalu barang-barang yang ado di rumah ini. Nah, di situ nah, situ nah. No, no, dia tak tahu. Jangan kasih tahu dah. Aku juga ke ambek lah juga. Kau tinggal samo kau. Dijual dari aku. Kalau begitu saya saja diambil. Nih, dengar ya. Mukul kau tedede di sini, aku tak kalah. Aku pun begitu tidak mencintaimu. Karena aku sudah punya milik orang lain. Iya. Siapa punya kau? Tidak bisa aku katakan didengar linjangan yang lain. Dah, maleng lah, maleng lah. Baju. HP, power bank, casan lah banyak. Ambek lah galo, ambek lah galo. Kita langsung kita berlari daripada dia bangun. Lemak kita langsung. Kita mah baju ini, baju mereka pula kau ambil. Jangan. Ayo. Apo ke pemaling tadi? Oh, hari sudah siang rupanya. Jangan kuat igo sebab tadi makan jengkol. Suaranya busuk sekali. Fikri, bangun, Fik. Hari sudah siang, Pik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Ngapa kamu nak tedok galo ini? Hah? Rumah berantakan galo ini. Hei! Cantik, hei! Ada apa rumah berantakan galo ini? Oh. Nah, ini ada yang nggak beres di rumah ini. Hah? Kok bisa? Aduh, kami tadi. Bangun, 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 bangun. Lah, bangun aku ni, woi. Apa? Rumah ni berantakan galo. Mano? Mano baju-baju apa? Apa? Baju apa? Kita apa pakai? Oi, Fikri, kehilangan kita. Apa? Masih ada tadi. Kamu udah marah sih. Ini kayak mano? Mano? Barang tadi di mano? Barang, barang. Ini kepalingan rumah kita ini. Ada yang masuk. Penonton. Kalau aku tahu curi saja Fikri, aku rela. Cak mano jago rumah ini? Penonton. Senyum-senyum dewek dia agak muni. Tidak, ini nyonya apa biduan ini nih? Biduan. Aduh ini. Sudah tahu kami, Bang, kami tidur tadi tuh. Kamu lagi suruh nunggu rumah, mak mano caronyo wong maling masuk ke rumah ini. Kri, ampun. Ke mano kamu ni tadi? Tetedok, Mak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mak mano pacak empat-empat sampai tetedok ini sampai rumah dimasuki oleh maling. Biarlah dia masuk. Biasanya dia tu maling hati aku, Bah, tapi udah lagi. La ilaha illallah. Jadi cak mano kita ni? Nggak tahu juga mak mano caronyo budak ini. Kita ngelapor dengan Pak RT, Bang. Pak RT mano? Pak RT nggak tahu menahu. Urusan dia. Hah? Lah, kalau kita ni lagi kehilangan. Mana bisa lah Pak RT terentiknyo. Banyak nian ini lah. Oh ya Allah. Mak mano ini? Sudah lapor, Bella. Iya, apanya? Harta kan masih banyak. Mak mano nak ngelapornyo? Mak mano nak ngelapornyo? Kamu nunggu rumah ni, mak mano ceritonyo? Maafkan aku, Tuan. Oleh karena Fikri kena makan ubi kayu. Mabuk dia. Entak kepala. Aku tadi beli sikok nah. Jadi cak mano, Papa, Papi, Abang? Habis harto bendo Abah. Mak mano nak ngajar kamu berdua ni? Sudah, nyonya je bentuk kami. Bingung laju. Nyari duit lagi bae, Bah. Iya, Bah. Iya, Abah ni. Sudah, kalau macam itu aku nak panggil Pak RT dulu. Kamu tunggu di sini, ya? Cak mano jadi? Ya, kita nak ngelapor dulu dengan RT. Sudah ngelapor dengan RT? Ya, mak mano caronyo kalau macam, iya, barang kita ada lagi di sini. Mungkin RT ngenjuk solusi yang terbaik untuk kita. Jangan sampai lengah lagi. Kamu tunggu di sini dulu. Aku nak nyari RT dulu. Hati-hati, Bah. Ya, mak mano tadi tu aku dah tahu. Woi, kagek lagi aku berlari. Emang lah berlari lagi. Tahu kami. Tahu aja aku. Tidur tadi. Kau ngapa tidur? Iya. Ih, dah, bawa kentut diusai tadi. Oh, nah kentut ni. Ya sudah, mak itu aku takut kagek dia. Sudah, marah aku nak Tuan. Berlari juga, eh. Eh, berhenti Bella, bukan. Hai, daripada aku kena marah, adalah kayu. Ngeri aku lah juga. Ah, mana Bang? Ai dah. Mana Pak RT tadi? Mek, mana Mek? Ai dah. Pak RT. Ada apa? Apa? Ada apa? Apa? Ya Allah, Bang, aku ketinggalan. Pak RT, aku minta tolong Pak RT. Kacamata. Mata lagi dua. Ngapa pacak malolo-lolo ini kau ni RT? Oh. Kami ni kepalingan, Pak RT. Oi, kau ni. Ngapo pacak palingan? Palingan cak mano? Jadi aku minta tolongnya dengan Pak RT, ya. Nah, ini saksi tetangga. Saksinya, jadi aku, eh, kau saksi. Duduk dulu, duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Panik aku ni. Panik aku. Panik nian aku. Kagek dulu. Kami yang panik, bukan Pak RT yang panik. Kagek dulu, aku nak nyapo penonton dulu, ya. Eh? Penonton! Kenalin dulu, aku Pak RT, ada pantun untuk kamu. Apa? Ke 10 Ulu makan sate. Ya. Kenalin dulu, aku Pak RT. Ya. Makan duren samo Mang Kodir. Ya. Sudah keren sejak lahir. Ya. Eh, Pak RT, jangan banyak cerita dulu. Panik. Kami ni lagi kepalingan. Oh. Barang harta benda Abah ini. Oi, stres apa Pak RT? Kan palingan. Iya. Panik Pak RT. Ya, Pak. Ya biaso bae, jangan pecak Jangan, jangan, itu. Jangan panik, jangan panik. Hei, Pak RT. Jangan panik, jangan panik. Kau tu panik, apa sakit kayap? Ini, ini. Duduk, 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 duduk. Cerita ya. Kamu kan tamu kami, jadi kamu silakan duduk biarlah. Iya. Enggak apa-apa. Abah tegak mak ini, Abah nak mengklarifikasi kronologis cerita tentang yang maling datang ke rumah ini. Jangan pecak nak sawan model ni. Aku masih panik, Bah. Abah tadi berteriak maling. Apa Yang panik itu aku, Abah ini yang panik, bukan kamu. Kamu harus memberikan solusi untuk kami. Lanjut. Cerita lagi. Monggo, monggo. Monggo. Cerita. Jadi macam mana ceritanya? Oi, Pak RT. Ah. Nah, tidak sepandangan lagi. Ini laki Mek. Nonton! Nonton! Nonton, nonton, nonton! Nonton, nonton, nonton! Ini Mek. Laki depan mato. Model mak ini caronyo. Tidak, bukan cak itu, Bah. Dak pacak, dia ni bergerak terus. Jadi ngapo? Cak itu, Bah. Aku geli. Jadi nyingok yang bergerak kau geli? Iya. Bah, kakak. Aku dia kau ini dah tak letih. Sana sini, sana sini. Pecak ulet nang kau. Ini nak ngelucu pulo, Bah. Apa nak lucu? Lucu belum apa ngomong no? aku. Lah masuk ke segmen belum ngomong pulo. Hello. Kau nak ngomong-ngomong apo? Kau tetanggo kami nak ngomong apo? Apo solusi kau? Apa tu cak mano pacak kehilangan itu? Nah, aku ni dak tahu jugo. Pembantu ado duo ikok di rumah ini, anak aku jugo lah. Mak ini ayu jugo anak aku ke mano belari, takut kalu keno marah, Bah. Apa bae yang hilang? Bini, ya, aku hilang? harta benda. Bini ini ado. Oh, ini. Nak hilang ya? Harto bendo Abah hilang galo. Jadi mak mano caronyo? Aku minta solusi dengan kau. Ye, Jasnain tetanggo aku. Ini RT, RT, dengar dulu Pak RT. Oh, capek Pak RT aku ni ngomong. Lagi dulu, Pak. Pacak dak wong, kami ni sebagai warga RT di sini, ye, kamu tu harus memberikan solusi yang terbaik untuk kami sebagai masyarakat ataupun juga warga di sini. Ya. Kami ni kemalingan, Pak RT, jangan pecak ecek-ecek ora tahu, budak lolo. Ye, budak buyan apa kau ni. Ye, bae aku ke sini dengar teriakan Abah tadi. Abah tadi kemalingan. Nah. Cak mano dak kemalingan? Rumah gelap nian, Bah. Suai lah kemalingan. Oi, otak kau ke mano kau ni? Pakai kacomato, buka dulu kacomato kau tu. Oh iya, terang eh. Jangan nak lolo-lolo. Terang, macam eh. itu. Nah, jadi mak mano Pak RT, tolong nian kami, Pak RT, kalu pacak. kami tu. Kronologinyo cak mano? Kronologi. Pembantu mano katiknyo ke rumah? Kronologi cak ini, Pak RT. Cak mano? Kenapa? Sabar, Bang. Sabar, Bang. Sabar, Bang. Kenapa keluar, ya? Sabar, Bang. Sabar, Bang. Takut. Takut. Takut, Kakak. Apa? Aku nak betanyo. Pacak kemalingan ni cak mano ceritonyo? Emang dak katik wong nyago rumah? Anak aku ado. Ah, ado anak tido. Berapo ikok anaknyo? Duo ikok. Duo ikok. Gadis-gadis galo. Gadis-gadis galo. Lagi lucu-lucunyo. Lagi lucu-lucunyo. Pembantu duo. Pembantu duo. Lagi model mak itu Lagi belancak-belancak. Model mak itu melincah-lincah. Nah. Awak ketawa dewek. Masih pacak kemalingan? Iyo. Ai, dah pening juga. Nah, aku. Jadi kami ni minta solusi dengan Pak RT, mak mano caronyo, apo nak ngadu dengan polisi, apo idak. Bingung kami. Aku juga bingung, Bah. Baru sekali nilah pecaknyo warga aku kemalingan. Aku juga bingung. Mak ini be lah, Pak RT. Apa ada RT? Pokok Bingung aku, ada RT cak wong lolo ini. Ini siapa? Ini tetanggo kami. Oh, tetanggo. Oh, tetanggo dia ada lupa itu. Pacak nak ketawa. Artinyo warga kau juga. Kau RT dak tahu. Bukan apo, Bah. Namo kau siapo? Namo kau siapo? Loh, namo dewek. RT dewek, Pak. Oi, dah. Dak katik di sensus kau tu, Pak. Jadi cak mano, Pak? Nyasar. Jadi ceritonyo mak ini, Pak RT, ye. Lemaklah kito ngomong di rumah Pak RT bae. Jadi kalu di rumah Pak RT jadi lemak. Cerito sebagus mungkin macam mano jalan keluarnyo. Kalau Iyo, cak mano jadi? Ai dah. Mulai, mulai. Ya, cak mano, Cak? Kalu bisa, ya, barang-barang harto bendo kami ni balik lagi di kami. Ya. Jadi aku minta tolong dengan Pak RT macam mana solusinyo. Apo kami ke rumah Pak RT be? Mungkin Pak RT di sini agak berlingkit, kapan di rumah mungkin ado solusi yang terbaik untuk kami berduo ini. Kami insya Allah bantu, Bah. Apapun yang terbaik buat Abah. Nah, aku jugo minta tolong dengan kau ya, Pak Jasnain ye. Iya, Bah. Mungkin Pak Jasnain jugo mungkin barang tu memang dak ado pulok lah. Dak kelihatan barang tu. Tapi jadilah. Tolong be kagek jingok-jingok siapo. Idak barang tu kelihatan dak? Jingokan lah barang tu. Iyo, diembeknyo. Kau ni seneng yang dak kejingokan ini. Ada kurang. Jadi kami nak ke rumah Pak RT be dulu kalu macam itu. Jadi juga. Kita ke rumah Pak RT sekarang. Jadi juga. Kito sekarang Abah, Emek, Emek bukan? Ya, Emek lah. Abah, Emek. Siapa tadi? Nah, ini warga. Warga tadi. Abah, Emek, warga tadi. Warga namonyo Pak Jasma, Pak Jasnain, namo saya nyempul sampai warga, Emek, Pak Jasmain. Sekarang kito ke rumah, bantu Pak RT, kito cari solusinyo. Nah, kito obrol ki, kito selidiki. Kito Abah samo Emek tadi, kito kasih tahu samo Pak RT. Cak mano cerito banyak. Iya, sudah tuh. Iya. kan? Sudah mak ini, langsung, langsung. Lah masuk TV paling banyak. Tolong, Pak Jasnain. Pak Jasnain, kau saksinyo. Iya, aku minta tolong dengan kau, kau saksi mato, saksi idop. Pokoknya barang harus ado, harus ado. Siapa? Baik, baik. Wah, awak bini. Iya, salah.